မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉပၼ်ႁႅင်းၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ တီႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းယွင်ႁူၺ်ႈ ၸွမ်းထုင်ႉၼွင်ႁၢႆးယႃႈ ထုင်ႉၸၢမ်ၵႃးၸိူဝ်းၼႆႉ မူၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၸပ်းတၢင်းပဵၼ်လႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလူႉတၢႆၼမ်။ ၼႆႉပဵၼ်မႃးတႄႇႁူဝ်လိူၼ်ၸုၼ်ႇ ပီ 2026 သေ ႁိုင်မႃးၶၢဝ်းတၢင်းလိူၼ်ပၢႆယဝ်ႉသေတႃႉ ထိုင်ယၢမ်းလဵဝ်ယင်းတိုၵ်ႉလူႉတၢႆထႅင်ႈယူႇၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၸႂ်ႈၶႃႈဢေႃႈ မူပဵၼ်ႁႃႇ မီးမွၵ်ႈလိူၼ်ပၢႆယဝ်ႉၶႃႈ တိုၵ်ႉပဵၼ်ယူႇတေႃႇထိုင်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၶႃႈ။ တေႃႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉပႆႇႁပ်ႉသိုဝ်ႉၵိၼ်ၼိူဝ်ႉမူၵွၼ်ႇၶႃႈ။ ၵူၼ်းႁဵတ်းၶၢႆၵေႃႈ ႁပ်ႉႁဵတ်းၶၢႆယူႇ ၵူၼ်းသိုဝ်ႉၵိၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၵေႃႈၶႃႈ။ ၵေႃႈပွတ်းတၢင်းႁဝ်းၼႆႉ ၸႄႈဝဵင်းယွင်ႁူၺ်ႈၼႆႉ ၶႂ်ႈပဵၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇၵူႈတီႈၵူႈတၢင်းဢေႃႈ။ ၶဝ်ဝႃႈမူပဵၼ်ႁႃႇ ဝႃႈႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼႆႉ တၢႆၼမ်ၵၼ်ၼႃႇၶႃႈ။ ၸိူဝ်းဢၼ်ပိူၼ်ႈလဵင်ႉၼမ်ၵေႃႈ တၢႆယူႇ 14 15 တူဝ် 20 30 ၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈတၢႆတင်းၶွၵ်ႈႁဵတ်းၼႆၵေႃႈ တၢႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈၽင်လိၼ်ပႆႁဵတ်းၼႆၶႃႈ။ ၸွမ်းသၢႆလွႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ၸွမ်းသၢႆၼွင်တႄႉၵေႃႈ ၶဝ်တေၽုတ်းလူင်းၼမ်ႉဝႆႉႁဵတ်းၼႆ ၵူၺ်းၶဝ်ၶႃႈ။ သူက အစာမစားတော့ဘူး။ ဢေႃႈၶႃႈ မူၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်တေဢမ်ႇၵိၼ်တၢင်းၵိၼ်သေ ပဵၼ်ၶီႈႁႄႈၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ဢမ်ႇၵိၼ်ယိူဝ်ႇ မိူဝ်ႈၼႆႉၼႆ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈမႃးၵေႃႈ တၢႆၵမ်းလဵဝ်ယဝ်ႉဢေႃႈ။ မၼ်းတႄႇပဵၼ်မႃးတီႈၼႂ်းၼွင်ႁၢႆးယႃႈသေ ၶဝ်ပႅတ်ႈတူၵ်းၼမ်ႉလႄႈ မူတၢႆလွင်ႈၼမ်ႉမႃး ၽၢႆႇၼႂ်းၼွင်ၸၢမ်ၵႃးၼႆႉ ႁဵတ်းၼၼ်သေ တေၸပ်းၵၼ်ၵႂႃႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈဢၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းထုင်ႉၼွင်ႁၢႆးယႃႈမၢင်ၸိူဝ်း ပႅတ်ႈမူတၢႆတူၵ်းၼႂ်းၼမ်ႉၼႂ်းၼွင်ၼႆႉသေ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ်ႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ ဢမ်ႇၵိုင်ႇလီပႅတ်ႈတူၵ်းၼႂ်းၼမ်ႉ ယွၼ်ႉဝႃႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းမၢင်ၸိူဝ်း လႆႈၸႂ်ႉၼမ်ႉၼွင်ၸိူဝ်းၼႆႉသေ တူမ်ႈၵိၼ်ႁုင်ၵိၼ်ၵေႃႈမီးၼႆၶႃႈ။ ၵူၼ်းလူင်မၼ်းတႄႉၵေႃႈ မၼ်းတေယူႇတီႈမူပဵၼ် ၵႃႈၼၼ်ႉ ပေႃးၵႂႃႇပိုၼ်ႉပႅတ်ႈၵေႃႈ ပႆႇႁဵတ်းၼႆ မၼ်းမီးလွင်ႈမူတ်းသႂ် ပေႃးဝႃႈပႃၶဝ်ၵိၼ်ၵႂႃႇႁေ ၵေႃႈၵူၼ်းႁဝ်းၵေႃႈ ၸႂ်ႉၵၢၼ်ႁဝ်းၵေႃႈ သိုဝ်ႉၵိၼ်ပႃႁေၼႆႉ ၵူၼ်းမၼ်းမႃးတုမ်ႉတိူဝ်ႉၶိုၼ်းပၢႆးယူႇလီၵူၼ်းႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵူၺ်းဢၼ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်ဝၢၼ်ႈတႄႉၵေႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇႁႄႉၵင်ႈ ဢမ်ႇႁႄႉႁၢမ်ႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ပိုၼ်ႉပႅတ်ႈၵေႃႈ ပႆႇႁဵတ်းၼႆၵေႃႈ မၼ်းမီးဢေႃႈ။ မၼ်းၶိုၼ်ႈလိူဝ်ပႅတ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈတႄႉၵေႃႈ ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်ဝၢၼ်ႈႁႃႉ တဵၵ်းၼႄႇ ဢုၵ်ႉၵထၶဝ်ႁႃႉ ၸဝ်ႈဢိူင်ႇၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးၶဝ်ႁႄႉႁၢမ်ႈပၼ် ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇပၼ်လိၵ်ႈ ယႃႇပေႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၵူၼ်းလဵင်ႉမူၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇႁတ်းႁဵတ်းၼေႃႈၶႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းၸိူဝ်းလဵင်ႉမူၼႆႉ ယွၼ်ႉၵၢၼ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးဢမ်ႇလီလႄႈ လႆႈႁႃလၢႆးတၢင်း တႃႇႁႃလႆႈငိုၼ်းၶဝ်ႈတၢင်ႇသႅၼ်းသေ ဢွၼ်ၵၼ်လဵင်ႉသတ်း တႃႇႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉမႃး။ ယွၼ်ႉမူၸပ်းတၢင်းပဵၼ်ၼႆႉသေ လႆႈလူႉသုမ်းတင်းၼမ်လႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈတိူဝ်ႉၶိူၵ်ႈပၢႆးမၢၵ်ႈမီးႁႅင်းၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ လွင်ႈလူႉသုမ်းတႄႉၵေႃႈ မီးၼမ်ၼႃႇၶႃႈ။ ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်ႁဵတ်းၵၢၼ်လဵင်ႉမူၼႆႉတႄႉၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ်ၵႂႃႇၵူႈတီႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ပဵၼ်ၵႂႃႇၵူႈတီႈၼႆသေတႃႉၵေႃႈ မၼ်းလူဝ်ႇလႆႈၵႂႃႇႁႃလဵင်ႉတွင်ႉၶဝ်မႃးၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ မၼ်းပႆႇတၼ်းတၢႆ ပႆႇတၼ်းပဵၼ်ၼႆ ၶဝ်ဢဝ်ႁဵတ်းၽၵ်းပႆႁဵတ်းၼႆ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းဢဝ်ၶၢႆၼႆ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈသိုဝ်ႉၵိၼ် ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈဢမ်ႇသိုဝ်ႉၵိၼ်ၼႆၶႃႈၼႆႉ။ ၼႂ်းသၢႆၼွင်ႁဝ်းၼႆႉၼႆႉ ၵၢၼ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇတူၵ်းလူင်းႁႅင်းၼႃႇၼႆ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၼၼ်ႉ လႄႈၵေႃႈ ဢႃႇသီႇဢၼ်တေၼႆႉ ၸူဝ်းၵၼ်လဵင်ႉမူၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ လဵင်ႉဢၼ်ၼိုင်ႈႁိူၼ်းၼႆႉ တူဝ်ၼိုင်ႈ 14 15 ပေႃးပဵၼ်မႃးၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ၶႅၼ်းတုမ်ႉတိူဝ်ႉပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၶဝ်တႄႉတႄႉၶႃႈ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈဢၼ်ၵူၼ်းလဵင်ႉမူၶဝ် လႆႈလူႉသုမ်းမူ ယွၼ်ႉၸပ်းတၢင်းပဵၼ်ယူႇယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉသေ ယူႇတီႈၽၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၸႄႈဝဵင်း လႄႈ ၵူၼ်းလူင်ၼႂ်းဢိူင်ႇဝၢၼ်ႈၶဝ် ယင်းပႆႇလူင်းပိုၼ်ႉတီႈၵူတ်ႇထတ်း ၵႄႈလိတ်ႈပၼ်ႁႃသင်ၸွႆႈၵူၼ်းမိူင်း။ ယွၼ်ႉၼၼ် ယၢမ်းလဵဝ် ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ် လႆႈႁႃလၢႆးတၢင်း ၵႄႈလိတ်ႈႁင်းၽႂ်မၼ်းသေ ႁႄႉၵင်ႈဝႆႉၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆၶႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈ ယင်းလၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ ဢၼ်မူၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ၸပ်းတၢင်းပဵၼ်သေ လူႉတၢႆၼႆႉ ဢမ်ႇၵႃးၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းယွင်ႁူၺ်ႈၵူၺ်း မိူၼ်ၼင်ႇၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းတူၼ်ႈတီးၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁူပ်ႉထူပ်းမိူၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈ။ ပၼ်ႁႅင်းၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈလႄႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ယူႇၶႃႈ။ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ယူႇလီၵတ်းယဵၼ် လွတ်ႈၽေးၶဵၼ်ၵူႈလွင်ႈသေၵမ်း။ ၶႃႈႁဝ်း ၶုၼ်ၶိင်းၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။